A tzet yetal yob', a tzet yetal tol man watx'oq chi pitzk'oj xol junoq comunidad, xol familia, xol iglesia, xol heb' yetb'i b'a. Wal yel, ex wuxhtaq, ex wanab', a jun ti' miman tzet yetal chi yetnejtoq. Alb'il kan yuj q'anej Komam Dios, a yet chi jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia, xhi tx'an axka ti'. Segunda de Timoteo, capítulo 3, versículo 3, nan ch'an jun versículo ti' hoq jiloni. Maj je' mitx'on tzaqay heb' smimanil, axka wal junoq no' no' kaw ow, kaytu' hoq yut sb'a heb'. A yin kastilla ay jun q'anej chi b'inajteq b'eyb'al heb' anima lanan yel kan yin a kaw kuyb'ej yet Cristo. Ay jun q'anej yin kastilla cruel, ma jun q'anej crueles. A jun q'anej cruel, a yet chi jilon janik'oq tx'an diccionario yin española, feroz, salvaje, sanguinario, inhumano, bárbaro. A yet chi kam konaon sik'lib'il tzet yetal chi el ok apnoq jun q'anej cruel o crueles. Yet chi kob'eyk'ulnen el yin ayman, xhi, ay jun q'anej ti': brutales, violentos, animal, hombres duros de corazón, no aceptan sus errores, provocan problemas. A yet chi kam jab'en kayti', xhi versículo 3: Maj je' mitx'on tzaqay heb' smimanil, maj je' mitx'on tzaqay sb'a heb', no tienen el dominio propio. K'amxa chi je' mitx'on tzaqay sb'a heb', pues chi watx'nej heb' lo que chi watx'nej, chi yuch heb' owal, yamita chi maq' nik'chaj smam stxutx ma yetb'i, sfamilia, vecinos, yob' nab'al, yob' b'eyb'alej, k'amxa xiwk'ulal, k'amxa yelapnoq b'ay, axa k'al chi alon chut yab'eni, chut naoni. Xan kin chi axka ti': a jun ch'iqon crueles, cruel, yet junoq maktxel tol chi el kan yin a kaw kuyb'ej yet Komam Dios, kuyb'ej yet Cristo, man asanoq chi afectar svida espiritual, chi afectar svida espiritual, chi afectar vida b'ay comunidad, chi afectar vida sfamilia, chi afectar vida yetb'i, vida smam stxutx. Entonces ay miman tzet yetal chi yetnejtoq. Porque xhi a jun q'anej crueles, chi yal el ok apnoq bestia salvaje. Vaya. Hace años, yo creo que hace 12 años, ay jun cham juxhtaq max man jun spotrero. Ay jun potrero tu', ay no' wakax aykan oktoq b'ay yul potrero tu', asan xin tol najat tx'otx', tx'oqlom tx'otx', najat ay tx'otx'. A k'al b'ay tu' chi low no', a k'al b'ay tu' chi ek'jab' no', y asan axka tu'. A juntzan wakax tu' man q'ajanoq heb' yetoq yajaw, man q'ajanoq yek' mak chi iloni, a yet chi apnoq heb' yiloni, pues tu' chi el no'. Falta todavía to je' ach dominar no', porque tol job'ejal no' k'al ta', palta a no' ch'iqon bestia salvaje, a yet chi konaon yuj jun ch'iqon bestia salvaje ti'. A yin kastilla, bestia salvaje. Ahora, ta chi jil janik'oq tzet yetal jun bestia salvaje ti'. Chi konaon axka ti': junoq no' tol ayxa may yob'al yili, junoq no' chiwajom no', junoq no' ayxa may, axka no' koj, axka no' tigre, bueno, juntzanoqxa majan no', no' tol chiwajom no', tol ayxa may b'inaji. Chi jab' q'umal yuj heb' jichmam payxa, heb' anima max kajay hace 60 años, hace 40 años, hace 80 años. Kaw ayxa may yek' no' koj yet jun tiempoal tu', xiwb'ejtaq xolaq montaña. Pero a yet chi kam jab'eni xhi, crueles, a jun q'anej crueles yel ok apnoq bestia salvaje, persona que no tiene sensibilidad ni simpatía, persona que manifiesta un salvajismo que asusta, no tiene arrepentimiento. A yet chi jab'en tzet yetal chi yal q'anej komam Dios ti', ay maktxel chi yikan el b'a yin kuyb'ej Cristo, chi el kan yin jun a kaw kuyb'ej, teqan max b'itni, max txajli, teqan max yili sBiblia, ma max cha' sbautismo, man jojtaqoq. Pero de repente chi wa'nej junoq strato yetoq Satanás, chi maq'wi kam anima, chi elq'ani, chi mulji, chi xib'tej smam stxutx, yetb'i, familia. Pues k'amxa chi xiwi, k'amxa sxiwk'ulal, k'amxa chi je' mitx'on wa'i b'a. Aton jun b'eyb'alej tu' ayok yin heb' anima tol chi el kan yin kuyb'ej a kaw yet Cristo. Pero tzet xhi komam Dios yin jun b'eyb'alej tu' cha na'? De repente ayach ok yin jun vida ti', yob'xa yili b'aytal ayach ek'oq, teqan chi to ha na'teq hace 10 años, hace 15 años ayach ok yin yet komam Dios, pero tinani' junelnej mero k'aynaq hach toq yin yet mundo wal junelnej. Xhi tx'an Biblia tu': Na'teq ha b'ab'el kamk'ulal. Mak hach txel lanan el kan yin jun kuyb'ej a kaw yel ti', mak hach txel lanan el kan b'esesoq ayach ok yin tzet man watx'oq, a tzet yetal chi wal ayach: Ilteq ha b'a, nab'a ha k'ul, meltzojan yul q'ab' komam Dios junelxa. Porque a yet chi kam jab'eni xhi q'anej komam Dios axka ti': La paga del pecado es muerte, mas el regalo de Dios es vida eterna. De repente mayal etaxtoq ha nab'al, k'amxa ha xiwk'ulal b'ay Dios, k'amxa ha xiwk'ulal b'ay ha mam, b'ay ha txutx, b'ay hetb'i, b'ay huninal, k'amxa mak chach xiw b'ay, k'am chach xiw b'ay heb' ay yiqb'ej b'ay ko comunidad. Pero, ab'i, pero mientras ikis hach to, chi to je' hilonteq ha b'a tinani'. Ta mayal hach kam xin, k'amxa oportunidad ayach. Porque a yet chi kam jab'eni xhi, axka wal junoq no' kaw ow, kaytu' hoq yut sb'a heb'. Hoq ok heb' ajk'ulal yin masanil tzet yetal watx' yet skab' nab'alej yin b'eyb'alej tol chi txekloj el yin jun maktxel lanan yel kan yin kuyb'ej yet komam Dios, xhi axka la', como xhi yul tx'an Biblia ti', versículo número 3: Aborrecedores de lo bueno. Totalmente opuesto a la bondad en cualquiera de sus formas. Aborrecedores de lo bueno. A yet chi kam jab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia, junelnej wal tol chi yaj el tzet yetal watx'. Asan xanej tzet yetal yob', asan xanej tzet yetal q'alem chi cha' sk'ul, yob'taqil, asan xanej tzet yetal q'alem, axka wal q'alem chi saya', chi lo'oni, kay wal tu' yili. Kaw wal chi somchaj el nab'al, kaw wal chi yaj el masanil tzet yetal watx'. Oración ta xhi, k'am chalteq b'ay, wal yob'al b'inaj chi yab'ej. Culto ta xhi, man alteq b'ay. Ex wuxhtaq, ex wanab', a yet chi kam jab'eni xhi, aborrecedores de lo bueno. Vaya. A yet chi ko na'on jun tzet yetal chi yal tx'an Biblia ti' xin, miman ton wal tzet yetal chi txekloj el yin jun maktxel lanan yel kan yin kuyb'ej yet komam Dios. Hach mak hach txel lanan ha k'ay kan el yin jun punto ti', ilteq ha b'a. K'amxa chi je' ha mitx'on wa'i ha b'a honen tzet yetal watx'. Kaw wal yajb'il el tzet yetal watx'oq, axa tzet yetal yob' chochej. Mata wal chach ay nojanoq cha naon ha b'a. Ay ha nojanoq, a' pensar jab'oq. A yet chon q'anjab' yetoq heb' ach'ej, ma heb' q'opoj, heb' unin, ma wal axka heb' chi kuywi b'ay escuela, ma heb' lanan yaq'on cruzar junoq carrera. Ay jun chi yiq metas a largo plazo, mediano plazo y corto plazo. Y a heb' chi kuywi b'ay escuela, ma heb' chi kuywi yin junoq kuyoj, ay jun ch'iqon objetivos generales, objetivos específicos. A heb' chi kuywi b'ay escuela, chi kuylay yin jun ch'iqon misión, visión. ¿Tzet ta' lanan honen tinani', tzet lanan hawatx'neni? Vaya. Ahora, ¿tzet ta' hoq hon yet lajuneb' ab'il tu', yet 20 años tu', tzet ta' yili b'aytal ayach ek'oq, tzet yili b'aytal ayek' ha familia, tzet yili b'aytal? A' pensar jab'oq, a' razonar jab'oq. Porque ayex kam jab'eni xhi, crueles, aborrecedores de lo bueno. Kaw wal yob' snab'al, lajan wal nab'al axka no' no' xhi. Después, kaw wal chi yaj el tzet yetal watx', hach wanab', hach wuxhtaq, hach ach'ej, hach q'opoj, hach unin, hach icham anima, to k'am choch ch'aq'lay junoq watx' nab'alej ayach, junoq consejo ayach. Ayach hach apni yul templo, chi tito wal yuj, ay chichon aj ha k'ul yin, como que tienes un espíritu inmundo b'ay ha pixan. Pero a tzet yetal chi wal ayach, ilteq ha b'a. Txajlan b'ay komam Dios. Jaq ha sat jab'oq, asi' t'anan jab'oq ha sataq, tzet ta' jay ha sataq de aquí a 10 años, aquí a 15 años, 20 años, ta ikis on to man jojtaqoq. Malaj mayal on kam xin, ma mayal on toj xin, txekel. Pero a tzet yetal ayok yin konab'al, mato aytoq konab'al k'atan komam Dios. Ayex kam jab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia, xhi axka ti': seguid la paz y la santidad, porque sin la santidad nadie verá al Señor. Man on justo, man on tz'aqanoq ex wuxhtaq, ex wanab', yin juntzan watx'ilal ti', juntzan tojolal ti'. Palta yuj swatx'k'ulal komam Dios, yuj kamk'ulal Cristo jin, max kon sik' aj wan, max k'exponej kob'eyb'al junjun on, max kon snik' aj cham yin tzet yetal watx', a tzet yetal chi wal xin, jaq'eq jip, ab'i, jaq'eq jip. Porque a jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', a jun mundo b'aytal ayon ek' ti', según chi jab'ej tzet yetal chi yal tx'an Biblia, xhi: heb' anima kajan yul yib'an q'inal ti', heb' lanan b'eqon kan a kaw kuyb'ej yet Cristo, crueles, xhi, y aborrecedores de lo bueno. Junelnej mero yob' nab'al heb', kaw wal k'amxa ta aj watx'il tzet yetal watx' yul sat heb', kaw wal yob', kaw wal yajk'ul heb', kaw wal, ay, ijan chi oy jolom heb' yuj yob'al tzet yetal tol watx'. Pero ex mak ex kayil he vida katu', ilejteq he b'a, ab'i. Watx' ayok ha mulnajil, watx' ayok ha negocio, mulnajan, a' luchar. Porque ta hach toj kan xol vicio, hach toj kan xol drogas, hach toj kan xol uk'ej an, hach toj kan yulaq cantina, hach toj kan yulaq calle, hoq q'etnel ha nab'al, hoq somchaj el ha nab'al, hoq k'ayil ha nab'al yuj, hach sukb'el yuj. Axa chunen xin, axa hoq q'alem kalo', k'amxa watx'il. Pero ilteq hab'a, ab'i, ilteq hab'a. Xhi tx'an Biblia ti': watx' yet maktxel chi na b'a k'ul, kax chi b'eqon kan syob'taqil tu', hoq aq'lay mimank'ulal yin yuj Dios. Ye. Hoqxa kokuy q'anej komam Dios juneloqxa, ta Dios chi el yin k'ul. Yuj wal Dios ex ab'xalwom.